Bon, tu vegnivi contant. Che vegnivi contant? Ecco, sì. Alora che con che jeri piçul, ai fat un viaç in Italia cun me mari. Dome cun me mari, parché no vevim tant bêç, tant bêç. Sì, sì, basta, va ben. Ho ben capito. Viaç in tren. Alora l'avim fat cun me mari. E sin fermâts a Tenerife, come che il barco al jere spagnol, al fermave in puest che al veve a viodi cun Spagna, no? Cádiz, Barcelona e Tenerife, Islas Canarias. Bon, sin zûts, e a jere une femine spagnole che a jere cun noatris, che a mangjave ta la stesse taule, e a ni à dite: "Cuant che sin in Tenerife, jo vi puartarai a mangjâ ta un puest do che a saveve jê." Alora a ni à dite do che al jere, e noatris i vevim di rivâ par Par cont vostri. par nostri cont. Jerin ta une place, no? Une place, place? Sì, sì, place. Une place, sì. Une place, e m'à fermât un taxi, al veve la puarte, al veve la puarte me mari e mi dîs: "Fâs ben, Patrizio, che se no no rivìn a timp a viodi a cheste femine, no? Par dâ a mangjâ." E alora sin entrâts tal taxi. E il taxista a si dà volte e i dîs: "Siore, no stait a pensâ che jo o soi rivât in timp, parché jo o soi furlan." Al è top. Che emozion. Alora al à spiegât come che al è stât, jo, in Italia no mi ricuardi adès di do che al jere, sì, sì, però a ni à dite che al è risolût in chestis isulis e al jere stât inamorât dal Sì, sì, sì. dal puest, era un, no? dal focolare, puest. Sì, al jere. Sì, al jere un Focolari, focolare. Islas Canarias. Ah, sì? Un focolare, sì, Tenerife e Islas Canarias. E là se l'è passata a Gino a Milan.